kōn juon likao raar kọọte jān Epoon ilo raan ko etto. Ear itok juon waan kōraj im itōm bōk ḷein im etal. Elōñ armej raar kōṇaan etal in rupe wa eo. Ijoke rōruṃwij jān aer jibwe wōt ḷeo im ektake im etal. Jako kake ḷeo iuṃwin enañin jen ba jiljino men allōñ, innām bar kōrọọltok ñan aelōñ eṇ. Reḷak kōrọọltok kiiō, ejjañin meram ri-aelōñ eṇ. Ejjañin wōr jidik meram. Kiiō rej wōnmetoḷọk in ilān lukkuun rupe wa eo kiiō im ṃan armej ro ie. Ke rej jino bōk ānetak booj eo, armej ro raar wōnmetoḷọk bwijin, elōñ eṃṃaan. Rej ilān bōk booj eo im bōk āneḷọk ke ḷōṃaro rej pād wōt ioon booj eo. Raar jab to. Bōk im bōk āneḷọk ñan iuṃwin ni ko. Rej ilān ṃan ḷōṃaro kiiō. Ak ejjeḷọk aer jeḷā ke Ḷejeik epād wa eo, ḷeo raar kọọte. Kōnke ḷeo eṃōj an ekkōṇak an nuknuk im āinwōt bar ri-pālle ro. Ej juujuj ak ej atat. Aolep men ko bunnen ri-pālle ro ro ippān ḷeo. Innām rej jab jeḷā ke Ḷejeik eo. Ak eṃōj aerro jek kāālel koṇaer iwa ilo booj eo raar bōk ānetak, jet ro rej ba koṇa ḷeieṇ, enaaj juon ḷeo naaj ṃane, ḷeo naaj ṃane. Ak Ḷejeik ej roñ wōt aer kōnono. Innām ear ba ñan ri-pālle ro im ba, koṃeañ jab inepata bwe inaaj kōnono kōn jar ṇe, inaaj kwaḷọk ñan er aolep men otemjej, kajoor ko jeañ ar bōktok. Ke eṃōj aereañ door booj eo ṇa ijo, ejutak Ḷejeik ijo im ekōnono ñan ri-pālle ro im ba, jab inepata kōn jabdewōt. Ak ejab kwaḷọk ke e eo Ḷejeik ear itok. Rej jaje ke Ḷejeik eo. Enaaj itok juon leḷḷap im ej itōm kile kijak eo Ḷejeik im ba, kwe Ḷejeik, kwe ṇe. Ejab kōnono, ej jab loḷọk. Jekdọọn an leḷḷap eo itōm kekel ko bōn, jekdọọn. Eba, lale ṃōk ke eọ ko kaṇe ak kwe Ḷejeik. Ekwe eḷap iien an ṇooje kiiō bwe eṃōj an leḷḷap eo ke ekōnono. Ak kiiō ejino kwaḷọk kajoor ko an jar eo rein ear itok, an ri-pālle ro. Eba, koṃeañ ej lo ke men kaṇe jokoṇan ḷōṃaraṇe? Ekwe koṃeañ naaj kalimjek ṃōk. Bwe aolepen men kaṇe ippān ḷōṃaraṇe kein tariṇae wōt, kein ire wōt, innām ejjeḷọk tokjādeañ in. Bwe eḷaññe kijak raṇ rej ṃan kōjeañ, minitin wōt ak jejako. Eba, koṃeañ kalimjek ṃōk jeban ni eo. Ak eba ñan ḷōṃaro ke ren buuk raan ni eo. Reeañ ḷak jeḷā ke men eo ewōtlọk jubub in ni eo, wōtlọk ke aolepen. Eba, eo ḷōṃa, koṃeañ lo ke enaaj amieañ ijin. Eo, jej jab kōn kōṃṃan ñan jar ṇe. Bwe jar ṇe ekadik kajoor kein tariṇae kaṇe. Koṃeañ ej lo ke men kaṇe rej toto ippāer? Men kaṇe etan men kaṇe jāje. Ak men ko raar jitōñḷọk raan ni eṇ kake etan men ko bu. Ak kiiō koṃ naaj lo an jāje kaṇe an kijak raṇ jerbal. Eba ñan ḷōṃaro ri-pālle ro im ba, koṃeañ jek ra, aolepen raan bōb ṇe ioon iaḷ ṇe. Juon eo kōtaan an kijak raṇ kotak jāje im doore eo etūṃ ṇe ra. Raar etal innām ejjeḷọk wūdin juon ra ej pād iraan bōb eo. Ebar ba ñan ereañ im ba, eo, koṃeañ en jab kōn kōṃṃan bwe ejeṃḷọk jabdewōt jān kōj. Jar ṇe ñe rej itōm juṃae kōj, ejjeḷọk men en jemaroñ. Eba ñan ereañ im ba, koṃeañ etal, koṃeañ wōnmetoḷọk ippān ḷōṃaraṇe im koṃeañ itok jeañ wōnmetoḷọk. Rebar wōnmetoḷọk ñan wa eo ak ektak ānetak kijen jar eo, ṃweieer im aolep men otemjej. Ālikin aereañ kwaḷọk kajoor ko aereañ ñan er. Ekwe, jeṃḷọk eo an Ḷejeik eñṇe. Bwe Ḷejeik raar bōke im etal jako im ḷak rọọltok, eñṇe rebar kōrọọltok ñan ippād iṃōkaṇe iṃōn. Jino naan meram ri-Epoon im wōnṃaantak jān Ḷejeik. Ekwe, ijaje kōn aelōñ kein wōt jet, ak lukkuun jekjek eo ear jino waḷọk ilo raan ko etto im armej rejjañin meram, ekwe juon ṇe. Jej kiiō leḷọk ad naan in kaṃṃoolol eḷap ñan Mr. Namar Milne.